दोस्तों, अगर आपने हमारी स्पेशल पावड़ा के तीनों पार्ट नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप इन्हें भी देख सकते हैं। और इस वीडियो को पूरा देखना एंड लाइक शेयर जरूर कर देना। पढ़ो, पढ़ो। ओ सर, हिंदी में लिख्यो तो। तो क्या हिंदी भी नहीं आती तुम्हारे को? अरे कौन का जाए? तो पढ़ो ना। सर, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। कहाँ दे रहा है? इतनी समझदार है पब्लिक, वीडियो अच्छी लग रही है उनको और लाइक, कमेंट, शेयर तो वो कर देंगे, बाकी उसमें क्या लिखा हुआ वो पढ़ तू। हाँ तो हुणजो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। फिर वही बात कर रहा है। अरे सर, अणीज तो लिख्यो तो को, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो, ये लिख्यो तो को अणी माय, देख वास लो। इसका मतलब समझ रहे हो दया? कई सर? ये जो पावड़ा चोरी हुआ है ना, हाँ। ये या तो यूट्यूबर, हाँ। या इंस्टाग्राम पे जो रील बनाता है, हाँ। वो ही लेके गया है। हाँ, नी नी, वई सके सर। ये ऐसा वेंडा काम ईज लोग करें। हाँ, यही बोलते हैं कि लाइक, कमेंट, शेयर करो। हाँ, सही है। है ना? हाँ, और कौन के यार? कोई भी नहीं बोलता। ये लाइक, कमेंट, शेयर तो होना का काम है। सर, अणी गांव में को बनावे के वीडियो? नहीं, इस गांव में तो पता नहीं है। हाँ। बाकी हाँ, पूछताछ करने पे अपन लोग को मालूम पड़ जाएगी। हाँ, यही सही है, पूछनो पड़ेगा। हाँ। तो आप इस कागज को हाँ। अवेर के रखो, लैब में ले जाएंगे। हाँ, तो कई करांगा लैब में? फिंगरप्रिंट से मालूम पड़ेगा किसने लिखा है। हाँ, आपणा लाग्या है नी फिंगरप्रिंट, आपणा भी कई के भी हाँ। सीक्रेट मार्क्स फिर मिले। हाँ। है ना? हाँ। आपणा तो मार्क्स है। बस। चलो। तो चलो, अभी अपन गांव में चलते हैं। हाँ। वैसे अभी शाम हो गई है। तो सर, म्हारे भैंस दूध काढ़नो, भैंस दूध काढ़ने हवेर मलां फेर बस। अरे, म्हारे सिवा भैंस दूध किन दे कोनी यार, मन जाणू पड़ेगा। है नी? चलो, सुबह ढूंढते हैं फिर। हाँ, हवेर पक्की बात। सुबह पक्का। तो टिफिन लई लिख रहा घर से, खूंटा। हाँ। ठीक, घबरावा जरूरत नी। सुबह गांव में तलाश करते हैं अपन। हाँ। जिसके पास भी कुछ मालूम पड़ा, हाँ, थोड़ा पूछ लांगे कोई वीडियो वीडियो बनावे, कई है, कई नहीं। बस। बस। हाँ, ठीक, ठीक है, सर। चलो। चलो भाई, अंदारो पड़ी ग्यो, का मतलब नहीं है। और क्या है, बाहर है तो कोई कुटेगा। यहाँ पूछो देखां। चलो, आ जाओ तुम। दया, दरवाजा तोड़ो। क्या बिल्ला में दरवाजो? क्या दरवाजो? ए यार, ये बाहर मत जेल चोदा हो यार। बुलाओ कोई किनको, ये माय तो। एक्सक्यूज मी। अरे थे डब्बो यार, थे मार खवड़ाओगा, गांव में री बात है यार। एक्सक्यूज मी कई एक्सक्यूज, मन बुलाओ। बताओ। हाँ? ओ दादा। है। एक ककूपुत्री दीवाना आ गई। अरे कोनी है, ककूपुत्री कोनी है यार। अरे यार, बताड़ो कोनी है यार। अरे, आपके गांव में कोई सोशल मीडिया पे वीडियो वीडियो बनाता है क्या? अरे, मन नी मालूम है, या सोशल मीडिया कई होवे। अरे वो यार, मन हमजावा। अरे, सोशल मीडिया, वो वीडियो बनावे सोरा यार, वीडियो। अरे, यहाँ तो नरा वीडियो बनावे यार, नरा मोबाइल लई ने जावे, मने कई मालूम यार, केरी केरी ध्यान राखूं मूं। अरे, पर फिर भी कौन कोई वे तो बताड़ो सही यार, कौन कौन? हाँ यार, कुछ तो बताओ। अरे, नी, जाओ रे थमी, काम करवा दो मने यार। ए, नाना नाना सोरा के भाटा इज्जत राख रिया है री, मार टकू, अपनी इज्जत, ठेकेदार इज्जत बराबर। डूब के मर जाना चाहिए। डूबा मारे साथ तो जो सही। ए, चार कई नी बड़ा बने, कितना? नहीं, नहीं, दया। आपके रथ को आप ही चलाओ। अरे यार, पंचर कर लो यार, 5 रुपया में तो यार। नहीं, नहीं यार। कोई भाटा नहीं, नहीं कही यार, धक्को देवा नी, हाले नहीं कौन। चलो वो। दया। हाँ। यहाँ पूछते हैं किसी से, आ जाओ। अरे, तारो तो लाग रियो यार। तो अंदर कोई तो होगा। अरे, पंचायत है यहाँ, कोई कौन है? काला हो मंत्री साहब। फिर? हेलो, इस टाइम क्या पूछां गाँव में? चलो, फिर आगे देखते हैं। अरे, रुक, रुक। हाँ? अबे, इनसे पूछते हैं, आ जा इधर। अरे, वो सोशल मीडिया पे वीडियो बनाते हैं, उनको देखा क्या? नहीं देख्या। अरे, देख्या वेगा यार, बताओ तो सही। देख रे, नहीं जाओ थे, तबे तो लकड़ी रे। या मातू खाई रहना री, मार टोकना री। चलो यार दया, लट्ठ पड़ सकते हैं यहाँ पे। हाँ, लगाओ, धक्को लगाओ। साइकिल चला रहा कि हेलीकॉप्टर चला रहा तू, इतना गाड़ी घुमाने की क्या जरूरत है? हाँ, तो दोस्तों, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा, जिसे डाउनलोड करके आप अपने शहर और गांव की हर छोटी बड़ी खबर को जान सकते हैं। और यही नहीं दोस्तों, इसमें आप डेली क्विज में 10 आसान से सवालों के जवाब देकर जीत सकते हैं हजारों रुपए। और इस एप्लीकेशन को आप अपने दोस्तों में रेफर एंड शेयर करके 15 से लेकर 50 रुपए तक जीत सकते हैं और जीते हुए पैसे इजीली पेटीएम के थ्रू अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो देर किस बात की, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर डाउनलोड करें और अपने मोबाइल नंबर से साइन अप करें और अपनी पॉकेट मनी खुद से कमाएं। और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद।